መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙስተቅብለትና ከፎ ህሌኩም፧ ክማ ልሙድ ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር አዜ እግል ልትቀደም ቱ። ከሰልፍ ክሉ አርእስ አክባር። ሐሽም ሐካይም ጃምዐት ፓዶቫ ኢጣልያ ዲብ እስብዳልየት ኦሮታ ዐመልየት ናይ ልብ ወደ። ዲብ ዐድ ነህባይ ክዳማት መዋሰላት ወዲብ ዐዲ ገደለ ህይ ክዳማት ካህረበት ደአለ። ስካን ዐሊ ግድር ዲብ መሽከፍ ወሓይዝ ዐማር ሐርስ ሰኔ ዐሊ ግድር ኬዋ ሰርጉ ለህለው። ርኢስ አንጎላ ዲብ ጅምሁርየት ቻይና ዝያረት እግል ሊዴ ዮም መዲነት ቤጂንግ አተ። ሰነት 2023 ብዝሐ ክስሐ ጋዝ ምስለ ናይለ ሐልፈ 10 ሰነት ዲብ ልትረአ ለትወቀለ ክምሰል ዐለ ተሐበረ። ዲብ አፍጋኒስታን ለዘልመት ዝላም እት ረአስ አዳም ወሙምተለካት ክቡድ ከሳር አጅሬት። ምን አርእስ አክባር ተፋሲል አክባር። ሐሽም ሐካይም ጃምዐት ፓዶቫ ኢጣልያ ዲብ እስብዳልየት መርጅዕየት ኦሮተ እግል አጀኒት ዐመልየት ልብ ወደ። ተፋሲሉ ምን ሓሊ ሐሰን ሓሊ። 29 አንፋር ለከምክም ሐሽም ሐካይም ዩኒቨርሲቲ ፓዶቫ ኢጣልያ፣ ምስል ኤርትሪን ሰብ ምህነት እብ መትዓዋን ዲብ እስብዳልየት መርጅዕየት ኦሮታ እግል 12 አጀኒት ዕዉት ዐመልያት ልብ ወደ። እባ ምን ዮም 10 አስክ 14 ማርስ ለገብአት ዐመልየት፣ እንደ ቀደመው እሙራም ለጸንሐው ምን ኩሉ አቃሊም ለመጸው አጀኒት፣ ዐመልየት ናጅሐት ክም ገብአት እግሎም፣ መመቅረሓይ ሸቅል እስብዳልየት መርጅዕየት ኦሮታ አሰይድ ተወልደ ዮሐንስ ሐበረ። እብላ አስክ ሰንበት ንኢሽ 16 ማርስ ለልአተላለ በርናምጅ፣ እብ ዓመት እግል 20 አጀኒት ዕዉት ዐመልየት ልብ እግል ልግባእ ክምቱመ ትወደሐ። እግል ሐሽም ሐካይም ጃምዐት ፓዶቫ እንደ መርሐ ለመጽአ ፕሮፌሰር ጆቫኒ ስተሊን እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ክም ሐሽም ዲብ ኤርትርያ 20 መረት ክም መጸው ወእግል 150 አጀኒት ዕዉት ዐመልየት ልብ ከም ወደው ሐበረ። አንፋር ናይለ ሐሽም ላቶም ኤርትርይን ስካን ኢጣልያ አሰይድ አለም ደሞዝ ወአሰይድ ሲልቪዮ ላዮኒ እብ ጀሀቶም፣ ለበርናምጅ እግል ልትዓወት እምበላ ወራት ነዘሞት ሰብ ምህነት ዓፍየት ለለአትሐዜ አድውየት ዲብ ቀረቦትመ ክም ከድመው አትፋቀደው። አጀኒቶም ዐመልየት ልብ ለወደው ዋልዴን እብ ጀሀቶም፣ ከባደትለ ሕማም ሐቆለ ሸርሐው፣ እላ ለሸብህ መሻክል ዲብ አጀኒቶም ለልርኡ ዋልዴን እብ ሸፋግ አስክ ሙስተሽፋ እግል ልምጽኦ አትፋቀደው። ቅድም እላመ፣ ሐሽም ውላድ ጀርመን ላቶም ሐካይም፣ ምን ዮም 26 ፈብራየር አስክ 8 ማርስ እግል 85 አጀኒት ዐመልየት ዓም ክም ወደው፣ ምን እዳረት ለእስብዳልየት ለትረከበ ሐብሬ አፍሀመት። ዲብ መዲነት ድባርባ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ 15 ኪሎ ሜትር ራይመት ለህሌት ወዝያድ 200 ስካን ለበ ዐድ ነህባይ ክዳማት መዋሰላት ሐራት ወከህረበት ረክበት። እት ዮም 10 ማርስ እትለ ገብአት ዓደት ምዲርለ ምዴርየት አሰይድ ፍረወንጌል ተክለሃይማኖት ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ክዳማት እጅትማዕየት አስክ አካናት ረይም እግል አጅሀዞት ገብእ እብላ ጸንሐ ጅህድ፣ ደገጊት እብ ጽርግያ ዲብ ልትራከበ ህለያ ዝያድ 5 ምእታይት ህይ ክዳማት ካህረበት ክምሰል ዳለ እግለን ሻርሐም። እት ደንጎበ ለክዳማት ዲብ አጅሀዞት እግለ ከድመው ናይ ሐምድ ወረቀት ሸሃደት ተህየበት። እለ በሸቢ ስካን ዐዲ ገደለ ምዴርየት ደቀምሐሬ ክዳማት ካህረበት ረክበው። እት ዮም 7 ማርስ እትለ ገብአት ዓደት ዲብ መአሰሰት ካህረበት ኤረትርየ መስኡል መዲድ ክጡጥ ኢንጅነር ሄኖክ አይሚኔ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ለእብ ስካን ዐድ ገደለ ለትበገሰ ወሐድ 4 ሚልዮን ናቅፋ ለከለፈ መሽሩዕ እግል ልትመም ሐድ 10 ወርሕ ክምሰል ነስአ እንዴ ሐበረ፣ አስክ እለ 156 ዐዳድ ክምሰል ዋዘዐ አፍሀመ። ምዲር ምዴርየት ደቀምሐረ አቶ የማነ አበረ እብ ጀህቱ፣ ሸዐብ ዐዲ ገደለ ራክበ ለህለ ክዳመት ካህረበት እግል ተጥዊሩ ወተጥዊር ድዋሩ እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ ቡ ወሰሬት ዕጨይ እግል ልትሸነክ ፋነ። መመቅረሓይለ ምዴርየት አሰይድ ግርማይ እሴት ወምዲር እዳረት ደዋይሕ ሐሬና ገደለ አሰይድ ሳህለ ኢሳቅ ለመባደረት እግል ብዕደት ደገጊት መሰል ሰኔት ክምሰል ተ አፍሀመው። ዐዲ ገደለ ምን መዲነት ደቀምሐረ ሐድ 18 ኪሎ ሜትር እንዴ ሬመት ለትረከብ ትገብእ ዝያድ 1150 ስካን በ። ዲብ ምዴርየት ሰነይ ስካን እዳረት ደዋይሕ ዐሊ ግድር ዲብ መሽከፍ ወሓይዝ ዐማር ሐርስ ሰነይ ዐሊ ግድር ወራታት ኬዋ ሰርጉል ህለው። ለነዋከት ለብዕ ወዓም ነዳፈት ለሸምል ዲብ ክፍለት ናይለ ሐልፈት ወርሕ ፌብራይር ለአንበተ በርናምጅ እብ መሻረከት ውቅል ናይ ሸዐብ፣ ደረሰ ወአንፋር ዴሽ ሸዕቢ ልትከደም ክም ሀለ፣ መመቅረሓይ ሽቅል ናይለ እዳረት ደዋይሕ አሰይደ አክበረት ዮሴፍ ሐበረት። መሽከፍ ሓይዝ ዐሊ ግድር እብ ዋጅብ ምን ኢልትጸረግ ወክድ ረይም ክም ወደ፣ እለ ህዬ ዲብ እተ ሐረስቶት ምሽክለት ጋብእ ክምሰል ጸንሐ እንዶ ሸርሐት፣ እብ መቅደረት አዳም ሌጠ እግል ልትጸረግ ሰበት ኢቀድር ሰዳየት ማሽነሪ እግል ትግበእ እግሎም ጠልበት። ዲብለ ሽቅል ክሰአም ለህለው እብ ጀህቶም፣ ለሳምን ክልኤ መረት ወዱ ለህለው ሽቅል ቀደም ሒን ከረም እግል ልትመም እብ ነሻጥ ከድሞ ክምሰል ህለው ሐበረው። ዲብ እዳረት ደዋይሕ እንጭናቅ ምዴርየት ሐጋት ዳህረት ሰሪት እግል ክርዓት እብለ ገብአ ስርጉል ወራት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲብ ልትወጀድ ክምሰል መጽአ ስካን ሐበረው። እብ መሻረከት ውቅል ናይለ ሸዐብ ወዓቅቢት ዕጨይ ወመራቀበት ወጂበት ዓቅቢት ሰበት ገብአት፣ እተ ሐልፈ ሰኖታት ልትረአ ለዐለ ሰሪት ዕጨይ ሰበት ካርዐ፣ ለድዋር ዲብ ገምል ክምሰል መጽአ ለሐበረ ምዲር እዳረት ደዋይሕ እንጭናቅ አሰይድ ሓምድ መሕሙድ፣ ሸዐብ መታብዐት ወጂበት እግል ሊዴ ተሐሰበ። ቃይዲን ዴሽ ሸዐብለ ድዋር እብ ጀህቶም፣ ዝያድ 100 ሰነት ለወዳ ወብዕድ ዕጨይ ዐቢ መሓፈዘት ወጂበት ጋብአት እሉ ክም ህሌት ሐቆለ ሐበረው፣ ሸዐብለ ድዋራት ባጽሐ ለህለ ፈዛዐት ሐመደው። እት ደንጎባ፣ ሸዐብ ሰርግሉ ለህለ ወራታት ኬወ ዐማር፣ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ፍገሪት ዐባይ ትረከብ ምኑ ሰበት ህሌት፣ እብ ለትወቀለ እግል ልተላሌ ትፋነው። ዲብ መዲነት ዐዲ-ቀይሕ እብ ወጠንያይት እምትሓን ሳምናይ ፈስል ሰነት ድራሰት ሰነት 2022 ወሰነት 2023 ፍገሪት ሰኔት ለአምጸው 22 ደራሳይ መአንብታይት ወምግባይት ደረጀት ዐናቡር ጀዋእዝ ተህየበው። እት ዮም 10 ማርስ ለገብአ እብ ለጅነት ዋልዴን ወሙደርሲን ለትነዘመት ዓደት፣ ለበርናምጅ እግለ ደረሳ እግል ለትወቀለት ፍገሪት ወበቃዐት እግል አትናያት፣ ዲብለ ብዕዳም ህዬ ንየት እግል አስበቆት ክምሰልቱ ምዲርለ መድረሰት መምህር ልኡል መሓሪ አፍሀመ። መስኡል ድራሰት መምህር መብራቱ ተስፎም እብ ጀህቱ፣ እሊ እብ ደረጀት ለመድረሰት እግል ካልእ መረት ገብእ ለህለ በርናምጅ ሂበት ጀዋእዝ ዲብ አከዶት በቃዐት ለቡ ዶር ቀሊል ሰበት ኢኮን፣ እብ ለትወቀለ እግል ልትከደም ዲቡ አትፋቀደ። ለጀዋእዝ ለነስአው እብ ጀህቶም፣ ለሰጀለወ ፍገሪት ፍሬ ጅህዶም ወሰዳየት ሙደርሲኖም ክምሰልተ ሐቆለ ሐበረው፣ ለጀዋእዝ ቅወት ክምሰል ከልቅ እግሎም ሸርሐው። ሐይሳም ሙተቅብላትና አክባር ቀበት ዐድ ዲብል እንደ አትማምና፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ነትዐዴ ቱ። ርኢስ አንጎላ ሎዋ ሎሪንኮ ዲብ ጅምሁርየት ቻይና ናይ አርበዕ ምዕል ዝያረት እግል ሊዴ ዮም 14 ማርስ መዲነት ቤጂንግ አተ። ሀደፍ ዝያረት ርኢስ ሎሬንኮ ምስል ርኢስ ቤጂንግ ወብዕዳም ሰብ መዝ ቻይና እንደ ትራከበ፣ ዲብ ጠወሮት ዕላቀት ዲፕሎማስየት ወእቅትሳድ እግል ልህደግ ክምሰልቱ ሕቡር ህለ። ጅምሁርየት ቻይና ወአንጎላ እትሊ ህድግ እሊ፣ ዲብ እቅትሳድ ወትጃረት እትፋቅያት ብዙሕ እግል ልፈርመ ልትሰኤ። ዕላቀት ድወል አፍሪቅየ ወጅምሁርየት ቻይና ተጠውር ሰኒ ለርኤ ክም ሀለ ተቃሪር ለአፍህም። እት ሰነት 2023 ብዝሐ ክስሐ ጋዝ ምስለ ሐልፈ 10 ሰነት ዶል ልትረኤ ለትወቀለ ክምሰል ዐለ ተቅሪር ወኪል ጣቀት ካርጅ ሐበረ። ለዐበ ክፋል ናይለ ክስሐ ጋዝ ጣቀት እግል አድመኖት ምንለ ገብእ ወራታት ለፈግረ ክም ዐለ ለተቅሪር ለአፍህም። እብ አሳስ ተቅሪር፣ እትለ ሐልፈት ሰነት ዝያድ 120 ሚልዮን ሜትሪክ ቶን ሚተይን ለትበህላ ኪስሐ ጋዝ ዲብ ጆው ክምሰል ተሓበረ እሙር ህለ። ድዋር ዲብ ብቆት ለኢአትአተ ጣቀት ነዳፈት እግል አድመኖት ምስዳር ሕበር ኢትነሰአ ምን ገብእ፣ ለዛህረት እት ሰነት ዲብለ ሰነት ጎነ ዝያድ እግል ትትኬለም ክምሰል ቀድር ልትጌመም። ለግደ ዒማት ለበዝሐ ክፋል ኬስሐት ጋዝ አምሪካ ለትትረከብ ዲበን፣ እብ እቅትሳድ ለትጠወረየ ድወል ክምሰልተን ልትሐበር ሀለ። ኬስሐይ ጋዝ ለበዝሐ ምእታይት ምነ አግደ ሐፋነት እዲነ ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ናይለ ድዋር ለሐብሮ። መትሐምራግ ሓለት ጀው እግል ጋብሆት ለትፈረም ለጸንሐ እትፋቃት ካርጅ አስክ እለ ፍዕል እግል ልትረኤ ክምሰል ኢአንበተ ልትሐበር። ዲብ አፍጋኒስታን እተ ሐልፈ ሰለስ አምዒላት ለዘልመት ዝላም ለእትሌቱ ብቆት ተርቅ ክቡድ ከሳር ናይ አዳም ወሙምተለካት አጅራ። እብለ ጠቢዕያታይ ብቆት ምን ለውሕዶ 60 ነፈር ክምሰል ሞተው ለሐበረው ሰብ መዝ ናይለ ደውለት፣ ዐስሮታት ከበሮም ባዲ ሰበት ሀላ ዐደድ ማይታም እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ጌመመው ከህለው። እብ ሰበብለ ተርቅ ዲብ አብያት ደማር ክቡድ ሰበት ጀረ፣ አላፍ ነፈር ክምሰል ሻዕተረው ለሰብ መዝ እብ ተውሳክ ሸርሐው። ሕኩመት አፍጋኒስታን እብላ ብቆት ለትደመረት መንጠቀት ሄራት ልትረከብ ዲቡ ድዋራት ሻፍገት ሓለት ብጽዓ እውጅት ህሌት። አፍጋኒስታን እብ ብቆት ተርቅ፣ ራዕዳይ ምድር ወቅርሲስ እብ ትሉሊ ምና ለልትደመረ ድወል ክምሰልተ ተቃሪር ለአፍህም። ለጠቢዔታይ ብቆት እብ ሰበብ መትአታታይ ካርጅ ዲብለ ደውለት ጃሪ ለህለ መሕገዝ ማሕበራይ እቅትሳድ ዝያድ ኬልሙ ክምሰል ህሌት ምስለ ሓለት ናይለ ድዋር ለቀርቦ ጀህት ለሐብሮም። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትና ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ሐሽም ሐካይም ጃምዐት ባዶቫ ኢታልያ ዲብ እስብዳልየት ኦሮታ ዐመልየት ልብ ወዳ። ዲብ ዐዲ ነህባይ ክዳማት መዋሰላት ወዲብ ዐዲ ገደላ ህዬ ክዳማት ከህረበት ዳለ። ስካን ዐሊ ግድር ዲብ መሽከፍ ወሐይዝ ዐማር ሐርስ ሰናይ ወዐሊ ግድር ኬዋ ሰርጉ ለህለው። ርኢስ አንጎላ ዲብ ጅምሁርየት ቻይና ዝያረት እግል ሊዴ ዮም መዲነት ቤጂንግ አተ። እት ሰነት 2023 ብዝሐ ክስሐ ጋዝ ምስላ ናይለ ሐልፈ 10 ሰነት ዲብ ልትርአት ሀለ ለትወቀለ ክምሰል ዐለ ተሐበረ። ዲብ አፍጋኒስታን ለዘልመት ዝላም እት ረአስ አዳም ወሙምተለካት ክቡድ ከሳር አጅሬት። መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልነ አክባር ዲብ ልታም ሀላ።